သုးခီစၢ်နီၤ ဆူဆါဖီၣ်ဆူၣ်ဝဲသ့ၣ်ဒဲး ခမရ ဆပဒၢ သုးအဖုၣ်သ့ၣ်ယီၤ ကကၢဂၤဃိလၢ ထံၣ်ခါဂၤအဂၤ ဖဲသိဝ့ၢ်ဂၤ ဆူဆါဖီၣ်ဆူၣ်ဝဲသ့ၣ်လၢဖၣ် ခမရ ဆပဒၢ သုးအဖုၣ် PDF သ့ၣ်လၢဖၣ်သိး ဖျါဖျ့ခွဲး ဖီၣ်ထၢၣ်ဆူၣ်ဝဲအတၢ်အီၣ်ဖျီ ဖၢၣ်သးယီၤဂီၤ ထံၣ်ခါအဂၤယီၤ ထံၣ်ခါအတၢ်အီၣ်ဖျီသိး ကမၤချဲပျၢၣ်ထၢၣ်အဂၤ ဖဲသိဝ့ၢ်အတၢ် သုးခီစၢ်နီၤ လါစတ့ဘၢၣ် 26 သၢမုၢ်နၤနီၤ ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤဝဲအသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. ဆှုၣ်စမိၣ်အစိအတၢ်ဂဲၤဒဲး ကလ့ထၢၣ်ထီၣ်ဂဲၤယီၤ ထံၣ်ခါခမရ ဖုၣ်လၢဖၣ်ဒဲး ဖီၣ်ဆူၣ်ကဃိဒီးမၤကန့ၢ်အဂၤ ဆူဆါစပိထၢၣ်ဖီၣ်ဆူၣ်ဝဲ အဖုၣ်အဂီၢ်လၢဖၣ် စမါစီၣ်အဖုၣ်လၢဖၣ် ခမရ ဆပဒၢဂဲၤ သုးအဖုၣ် PDF လၢဖၣ်သ့ၣ်သိး ဖျါဖျ့ခွဲး ဖီၣ်ထၢၣ်ဆူၣ်ဝဲအတၢ်အီၣ်ဖျီ ဖၢၣ်သးလၢဖၣ်ဂီၤ ပၣ်တံၣ်ထံၣ်ခါဂၤအတၢ်အီၣ်ဖျီ စရီအၣ်ထၢၣ်မိၣ်အတၢ်အီၣ်ဖျီမှဲ ထံၣ်ခါဂၤယီၤ ထံၣ်ခါအတၢ်အီၣ်ဖျီ ဖၢၣ်သးဒဲး မၤပျၢၣ်ထၢၣ်ကန့ၢ်အဂၤ ဘိးစဲဃိဒီးမၤန့ၢ်ဝဲအတၢ် သုးစူၤစခါအံၤနီၤလီၤ. ကဃိဒီးမၤ စ့စ့ရဲၣ်ရဲၣ် စရီအၣ်ထၢၣ်မိၣ်အဂၤ အၣ်ထၢၣ် ဖုဖၢၣ်မူစရီယီၤ စးထီၣ်လၢလါအီးထိဘၢၣ် 1 သၢနီၤ စးထီၣ်ဃိဒီးမၤဝဲအသိး သုးခီစၢ်ယီၤ စရီအၣ်ထၢၣ်မိၣ်အဂၤ စိဝဲကိးတၢ် တၢ်စဖံးစမးအတၢ်အီၣ်ဖျီနီၤ ဂဲၤစီၣ်ဂဲၤဘါဃိဒီးမၤဝဲအဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲသုးခီစၢ်ခိၣ်နၢ် မ့ၢ်အီၣ်လၢယီၤ 2023 န့ၣ် လါအီးထိဘၢၣ် 15 သၢ ဃိဒီးမၤ NCA လိပ်စာ ဃ့န့ၢ်ဃိန့ၢ်သးအိၣ်မှဲ အီးထၢၣ်ဝ့ၢ်ဆူဆါအဖုၣ်အဂီၢ်လၢဖၣ်ယီၤ ကစ့ NCA ဆူမူအဂၤ ဖဲသိဝ့ၢ်ဒဲးနီၤအဂၤ အဝ့ၢ်လါဝ့ၢ်ဒဲးနီၤလီၤ. ဖီၣ်ထၢၣ်ဆူၣ်ဝဲအဂီၢ် ဒုးသုးခီစၢ်မှဲ အီၣ်လၢ NUG အဖၣ်လါ ခမရ ဆပဒၢဂဲၤ သုး PDF လၢဖၣ်ဒဲး အီၣ်လၢ NUG အဖၣ်လါလၢမှဲဘၣ် PDF သုးအဖုၣ်လၢဖၣ်ယီၤမှဲ သုးခီစၢ်ဒဲး ဆှုၣ်စမိၣ်ကဂၤဃိလၢတၢ်အဂၤ ဖဲသိစဲၣ်ယီၤအစိၣ်ထိနီၤဂီၤ အခီသးအိၣ်နီၣ်ဘိ အဝဲသ့ၣ်ထီၣ်နံၣ်ပာ်ကါဝဲအတၢ်ဒဲး အဝ့ၢ်ကမၤလၢမၤဝဲအဂၤ ကဒိဝဲအတၢ်လါဝ့ၢ်ဒဲးနီၤလီၤ. လါစတ့ဘၢၣ် 2 သၢအိၣ် သုးခီစၢ်နီၤ မူထၢၣ်ထီဘိတၢဖုၣ်မှဲ တအီၣ်ဆူၣ်စၢ်စဖီဖျ့ဂဲၤသုးမုၢ် TNLA ကိးကၢသုးမုၢ် MNDAA ဒဲး လၢခၢၣ်သုးမုၢ် AA သ့ၣ်ယီၤ စမါစီၣ်အဖုၣ်သိး ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤဝဲနီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ.